Angutit inersimasut isikkamik arsarlutik nunatsinni pissartanngorniunnerat Royal Arctic Line aningaasaliisoralugu aallakaatinneqarpoq. Royal Arctic Line timersorneq tapersersorpaa. Ullumikkut trinngorniunnissami Qeqertarsuarmi arsaaffimmut tamassi tikilluaritsi. Trinngorniunnissami unammisussaapput kampit ullumikkut kampimi siullermi uani unammersuarnermi syttenissaani unamminermi Diskobugtimiut G-44 Qeqertarsuarmiit kiisalu Nagdlunguaq Ilulissaninngaanniit taakku unamminissaat assut pissanganarpoq. Aamma semifinalimi tamarmik arsarluataarnikuupput. Taama periarfissaarnikuupput. Kisianni tassa trinngorniunneq pissanganarpoq assut. Taakkua ajorsalaarninnguit tamaasa misigigamikkit. Ulloq taanna unamminerit marluk semifinalimi tamarmik målimik ataatsimik ajorsarfigaat kisianni Nagdlunguaq sivitsuunermi aatsaat taamanna qaangerneqarami 4-3-mik ajorsassutigaa. Aamma unammersuarni ataatsimut isigalugu arsartut arsallaqqeqaat ataatsimut tamaasa isigalugu siuariarsimapput holditut arsaqatigiissinnaaneq allatullu. Inisseriaatsit formationit qanga atorneqartut 4-4-2 allallu. Baanimi inissisimariaatsit massakkut assigiinngitsorpassuarnik maani arsaannermut takuvugut. Tamanna arsarneq ineriartorsimanera assut nuannerpoq. Neriuppugut aamma taamaaginnassasoq siunissami. Tassami ilimanarpoq taanna siunissami taamaannissaa. Nagdlunguami arsartuussapput Gabriel Petersen, Hansinnguaq Lennert, Kaali Lund Matthæussen, Lars-Erik Reimer, Nick Reimer, Peter Leiphardt, Bruno Sandgreen, Peter Rosbach, Hansinnguaq Lennert, Marco Leiphardt, aammalu Markus Jensen, Nagdlunguami isersimaqqaartussat. G-44-milu isersimaqqaassapput Knud Brandt, Inooraq Svendsen, Kunuteeraq Isaksen, Nukannguaq Zeeb, Steve Broberg, Pavia Mølgaard, Mads Andersen, Lars Peter Broberg, Inooraq Ulrik, Jan Lyberth, aamma Sakurat Zeeb. Tassa taakku unamminerani kingullermi assut unammersuarnikuupput puljeminngaanniit ajugaanniullutik. Tassani målit amerlalaartut iserput taama sisamaraarlutik. Tassa unamminerup aallartilaaginnarneraniit. Suu. Målit isaangaatsiarnikuupput. Naluara massakkut qanoq eqqartorsimatigissaneraat aamma pisariaqarpoq. Illersuinermi allanilu kukkuluttorsimanerit taakku sioqqullugit eqqartorsimanissaat aammalu arsartut. Kisianni ukua arsartut tamarmik saassussiumatuujupput. Tassa taanna ilumoorpoq. Saassussiumatoorujussuugamik. Taamaammat målinik amerlasuunik isertoqartarput taakku unammigaangamik. Suu. Aamma eqqartukkatta ilagivaat, unamminermi immaqa siuarujussuarnermi arsartuni paarlagiaappallaarsimannginneq immaqa unamminermi akisunaarsimagaa semifinalip tungaanut. Taanna aamma eqqartullatsiarparput ilaa maannarnitsinni. Suu, tassa eqqartorparput taanna. Taarseravallaannginnertik akisunaalaarunaramikku. Allanut aamma siuaqqanertik naammagigaangamikku arsartut taarsertaramikku taava. Ukua Nagdlunguaq G-44-lu målit amerlalaartut isereeraluartut arsartutik arsartinneriinnartoortaramikkit. Feqaraluarluni aamma taanna arsarujunnikuuneq timimmut annialaarneri, sanneqqalaarneri tamakku piusarami. Ukua finalertussat Nuummiut, Nuummiuinnaapput. Ukiup ingerlanerani unamminerpassuit taakku ingerlattarpaat træningskamperpassuit. Aamma Nuummi holdit pingasuupput. Minnerpaamik. Suu, minnerpaamik. Holdit pingasuupput. Inuttussusaanut sanilliullugit immaqa amerlagisassaanngillat kisianni holdit pingasuupput. Taamaattumik unammiuaartuaannartuupput ukiup kaajallallugu. Unalu siornatigut Diskobugtimiut massakkut trinngorniuttussaasut. Maannarnitsinni aamma eqqartorparput immaqa qangatut træningskampit amerlanerit ingerlassinnaanngikkunikkit anguniunnerit qangatut toer i toermi taaneqartartut, tassa Qeqertarsuarni anguniuteriarlutik Ilulissanut taamannak Qasigiannguanut Aasiannut unammiuaarnerit aallarteqqissinnaasuuppata immaqa arsartunik ineriartortitsineq aamma Diskobugtimi annertuumik ingerlanneqarsinnaagaluarpoq. Ukiumut unamminerit amerlanerit ila aasaanerani. Suu. Taanna pingaartarami siullermik ila taanna uunga atugarigatsigu unammiartarneq marloria. Tassa taanna soorunami eqqartorneqarsinnaavoq qanorluunniit aamma arsartunik Kalaallit Nunaanni ineriartortitsineq. Tassungaannaq killeqanngilaq futsali aallartinnerat kingorna unammisarnerit sungiusarnerillu isumaqarpunga Kalaallit Nunaanni arsaanneq annertuumik katersuuffiorartigisoq katersuuffinngorteqqikkaat futsali aallartinnerat kingorna. Futsali assut iluaqutaavoq. Suu. Holderpassuit anguniuttarput. Kisianni taanna aamma naammanngilaq Kalaallit Nunaata arsaannikkut ineriartorfiusuaannarnissaanut. Soorlu assersuutigiuk taanna toer i toer aamma qeqqani ingerlanneqartarnikuusorivara aamma Kujataani. Aap. Tassa pisariaqarput arsartitsiuaannarnissaa immaqa 30 40 troppilerlu aamma taamanikkut toer i toer ingerlanneqarnerat nalaani uanga eqqaamavara holderpassuusut ilaatigut Kussa et to, Nagdlunguaq et to, soorlu taamani. Aap. Massakkullu taakku imminnut ilassereerlutik unammisussat dommerillu unammisussallu anføreri aqutsisui piareeringajalissuugut aallartinnissatsinnut. Suu. Pissanganarpoq assut unammersuangaatsialaartussaagamik. Pikkunariataannaavoq una kampi. Tassa qanorluunniit pikkunassooq, ukua tunniutiinnarusukkunnanngillat holdit marluk. Suu. Aamma arsariaatsimikkut assigiippajupput. Ukua arsartut marluk immaqa eqqaasinnaavagut. Markus Jensen. Markus Jensen Nagdlunguami pingaaruteqariaannaavoq. Kisianni illuatungaani John Ludvig Broberg isersimaqqaanngilaq. Taanna unamminermi aalajangiisartupilussuuvoq. Massakkut eqqaaniaanerit. Uummannap sulluani ajunaarnersuarmi eqqugaasut massakkut eqqaaniarneqassapput. Tamatta nikuilluta. Tassa Uummannap eqqaani alianaqisumik pisoqarnerata kingorna massakkut arsaattunit aamma eqqaaniarneqareersoq arsartut piareersarput. Eqqumiilaarpoq John Ludvig Broberg aallarteqataannginnera, unammersuarnermi uani arsarluataaginnavinnikuuvoq, pingaarutilimmillu arsaannavinnikuulluni. Tassa uanga paasisakka malillugit annilaarsimagami, skadeqqagamigooq. Okay. Taamaattumik semifinalimi arsarnini iluamik tigummisimannginnamiuk immaqa ullumikkut taanna apeqquseqqalaarsimavaa isersimaqqaarusussimassalluni. Taamaakkaluartoq G-44-miut arsartui nukittuut angisuullu aamma piareersimapput. Suu. Maannakkut. Arsartoripput. Arsartorittupilussuupput. Massakkut Pavia Mølgaard. G-44 siuarsimasua, taakku piareeqqavoq aallartitsinissamik. Dommerip siggarnissaa Josva Poulsen. Utaqqiinnarparput. Aamma Nagdlunguarmiut allannguilaarsimapput, Markus Jensen tunuallatsinneqarsimavoq. Nick Reimerilu Nagdlunguami siuarsimasunngorsimalluni, massakkut G-44-p arsaq ingerlappaa. Aappi. Knud Terry Isaksenip. Mads Andersenimut. Knud Terry Isaksen. Nukannguaq Zeeb. Saamiata tungaanut. Lars Peter Broberg. Lapi. Knud Terry Isaksenimut. Steve Broberg. Knud Terry Isaksen qutsiakkut. Saakora Zeeb arpatassippaa talerpiata tungaatigut. Pavia Mølgaard tuneriaraluarpaa, Peter Rosbach siulliulluni avammut pereeraa. G-44-kkut arseqqisseqqinnaartigoqqippaat. Nukannguaq Zeebip Lapimut, Lars Peter Broberg tunisassarsiorpoq. Pavia Mølgaard siumut kennili Karl Lund Mathiassenimik orlutinneqarluni. G-44 frisparkertussanngorpoq. Lars Peter Broberg qutsiakkut Saakoraammut. Saakoraap niaqummikkaluaraa Marco Leibhardt arsigunga ta Saamiata tungaatigut Nagdlunguaq saassussippiaq periarfissarsiorlutik. Marco Leibhardt. Lars-Erik Reimer. Markus Jensen. Rune Sandgren. Talerpiata tungaanut Peter Leibhardt, massakkut periarfissarsiorpoq. Qeqqanut. Saamiata tungaanut, Marco Leibhardt, qeqqanoorpaa. Aammalumi periarfissarujorujussuaq Nick Reimerip, målmandip periarnerliunnerani, pissarsiarigaluarpaa, niaqumminneranili målit uniulaarlugit, uani arriillisinnera takussuarput, Marco Leibhardtip kusanarluinnartumik qeqqanuungaa. Knud Brandtip G-44 målmandip tillunngittooraanni attorsornerliorlugu. Tassa isertingajalluinnarpaa. Periarfissaq. Minutsit marluk ingerlareersinnaapput massakkut. G-44 periarfissarsingajalluinnaqqissaarpoq. Kisianni Nagdlunguarmiunit siulliuffigineqarluni. Aamma G-44-miut artigoqqikkaluarpaat Marco Leibhardt, Lars-Erik Reimer tunisassarsiorpoq. Tunniuteriaraa iluatsinngikkaa Inooraq Ulrikkip siulliuffigaa. Pavia Mølgaard. Inooraq Ulrikkimut, Pavia Mølgaardimut uterteriaraluaraa Peter Rosbachimit siulliuffigineqarpoq. Peter Rosbach tunisassarsiorpoq. Kisiannili aamma anisiinnarlugu. Maannakkut saassussarfimmi saamiata tungaaniit Lars Peter Broberg ilummut nalutissalluni piareerpoq. Aamma Lars Peter qeqqanoortarpaa. Suu, aamma sakkortulaarami. Indkasteraangami. Ilummut nalussigaangami. Qummut qutsiakkunaasiit. Kisiannili Nagdlunguarmiunik. Lars-Erik Gabrielsenip. Lars-Erik Reimer. Lars-Erik Reimer. Aamma anisikkaa. Taamaalillutik Pavia Mølgaard, teqeqquminngaanniit qanoq issanngorpoq G-44-mersup. Tassa stolpi naatsorsuutersinnaavaa ungasinnermoorneqaqqissasoq uani. Aap. Aammalu. Kisianni aammalumi Nukannguaq Zeeb iserteriaraluarpaa kisianni Pavia Mølgaardimut uteqqittuarsaq qeqqanooqqinneqarpoq. Aammalumi isertingajalluinnaqqissaaraa Hansinnguaq Lennartip. Målit titarnerani annaqqarluinnarpaa massakkut Nagdlunguaq ilummut nalutissooq. Minik Olsvigip. Arsaarneqarluni Steve Broberg. Pavia Mølgaard, tunumut, kinguarsimasuminnut. Inooraq Svendsen. Inooraq Svendsenimut. Lars Peter Broberg. Illuatungaanooriaraa, Hansinnguaq Lennart siulliuffigalugu, Marco Leibhardtimut, Marco Leibhardt periarfissarsiorpoq tunumut kanneq Hansinnguaq Lennartimut, Hansinnguaq Lennart. Kinguarsimasunik Peter Rosbachimut, Peter Rosbach. Lars-Erik Reimerimut, Lars-Erik Reimer. Illuatungaanut oriaraluarpaa, kisianni anisiinnarlugu massakkut G-44 saassussarfimmi talerpiata tungaaniit ilummut nalitsissooq. Jan Lyberth, Mads Andersenimut. Siuterteriaraluarpaa Lars-Erik Reimer, siulliuffigaa massakkut Marco Lyberth, arsaq eqqisseqqinnaarluni utertippaa. Uani aallartinnermi assut arsartut eqqissisimapput, tuaviuteqanngillat kampip siulleq eqqaassagaanni ikumasorujussuullutik unamminikuupput. Naluara uani imminnut utaqqimaakannermersut. Paasikannernikuugami nalingittorujuullutik. Suu. Tassa sissuertussaammat pinngitsooratik, taava massakkut pingaarutiliulluni normu tre-nngorniunnerulluni. Ajorsartut medaljinnanngitsoortussaagami. Knud Therese Isaksen, måli avataani iserteriaraluarpaa, målmandimilli Gabriel Petersenimut ajornartorsiutaanngitsumik. Maannakkut Gabriel Petersen siumut aqitsissalluni piareersarpoq. Siumut aqippaa. Lars Peter Brobergimut siulliuffigineqartoq. Inooq Ulrikip Peter Leibartip anissimagaa. G-44 ilummut nalitsissooq. Saassussarfimmi saamiata tungaaniit. Lars Peter Broberg. Qeqqanut Pavia Mølgaardimut, Pavia Mølgaard, tunisassarsiorpoq tunumut, Nukannguaq Zeebimut, Nukannguaq Zeeb. Inora Svensenimut. Inora Svensenimut, Inora Svensen aamma Marco Leibartimi siulliuffigineqarluni, Nagdlunguup periarfissarsiorniartoq. Jan Lyberth. Jan Lyberth aamma anisippaa. Saassussarfimmi saamiata tungaani ilummut nalitsissooq taaka piareerpoq Hansinnguaq Lennart. Markus Jensenimut, Hansinnguaq Lennartimut uterteriarneqartoq, G-44 siulliuffigineqarpoq, Knud Therese Isaksen tunumut. Steve Broberg, talerpiata tungaatigut periarfissarsiorpoq. Saakoraammooriarneraluartoq, saakoraarlungami. Suu. Arsaaniinnarpaa. Hansinnguaq Lennartimik frisparkiliorsimammat. Dommeri linjevagterilu taakku aalaterigamik. Aap. Massakkut. Massakkut minutsit arfinillit ingerlaarnerani suli unammisut tamarmik nalingipput, suli isertitaqaratik. Steve Broberg qeqqanussallugu taaka piareerpoq. Steve Broberg qutsiakkut. Qutsiakkut. Aammalumi periarfissarujorujussuarmik pissarsigalluinnarpoq G-44. Kisianni Nagdlunguarmi kinguarsimasuusut peeraat. Knud Therese Isaksenip qeqqanooriagaa. Iluatsinneqanngitsoq Nagdlunguarmiut anisippaat, hjørnertarfiullu talerpiata tungaaniit qeqqanoorissallutik taaka piareerput. Pavia Mølgaard aqitsissalluni taaka piareerpoq. G-44 niaqqummi nakuusukasiupput, pissanganarpoq siulliussanersuani. Suu. Kisianni Markus Jensen siulliummat Nukannguaq Zeebi. Nukannguaq Zeebi isertitseriarnissami periarfissarujussuarmik pissarsigalluinnaqqissaarpoq. Aina Inooq Ulrik aamma kiimimi uani arsarluataarnikorujussuaq. Tassa. Lars Reimer siulliuffigaa, Lars Nick Reimer periarfissarsiorpoq, kisimiippoq. Aammalu ingerlanniaraa. Knud Therese Isaksenimik arsaarneqarluni. Lars Peter Broberg. Steve Broberg. Knud Therese Isaksen. Inooq Svensen. Talerpiata tungaatigut siumut tunisassarsiorpoq, aammalu arpatasseriarpaa. Kisiannili Minik Olsvigimut siulliuffigineqarluni. Kisianni Peter Rosbachip avummut aqisaa. Akoriangajappoq. Målmandit tungaanut itillungajappat. Suu. Massakkut Lars Peter Broberg ilummut nalitsissalluni piareerpoq. Qummut. Aammalumi periarfissarsigalluinnaqqissaarput. Pavia Mølgaard kisianni Nagdlunguup anføreriata. Asserneranik G-44 teqeqquminngaanniit qeqqanoorujussuanngorpoq. Taassuma siuliani indkastimi siumoornaarnera Bruno Sandgreni niaqumminnerlukkamiuk. Suu, taamaattumik ilaannartooramiuk. Suu, periarfissamik tunigaluarpaa G-44. Massakkut G-44, Pavia Mølgaard. Qanorpaa. Målmandilli Gabriel Petersen tillukkaa. Nick Reimerip arsaq ingerlappaa. Nick Reimer. Kisianni aamma Knud Therese Isaksenimit arsaarneq aamma Nukannguaq Zeeb orluvoq. Arsarneq suli ingerlavoq. Nukannguaq Zeeb suli ingerlanniarpaa. Aammalu arsaq paggappaa suli. G-44 siulliuffigineqarpoq. Inooraq Ulrik. Qeqqanut Sakuat Zeeb, Sakuat Zeeb, massakkut. Naa, Mads Andersen. Mads Andersen, ni. Peter Rosbachimit arsaarneqarluni, massakkut Hansinnguaq Lennert. Bruno Sandgren. Qutsiak. Marco Leibartimooriaraa G-44 siulliuffigigaat. Nagdlunguallu tigoqqippaa saamiata tungaani Marco Leibart. Markus Jensen. Diagonalimi illuanut Peter Leibartimut tunniuppaa. Peter Leibart massakkut periarfissarsiorpoq. Tunumut Minik Olsvigimut. Nick, Lars Reimer, Nick Reimer. Peter Leibart arpatasseriaraluarpaa. Aammalumi G-44 kinguarsimasuinik Inooraq Svendsenimik siulliuffigineqarluni. Massakkut Karl Lund Mathiussen eqqissiviilluni talerpiata tungaanut. Kisiannili tassa arsaq paggannerani Nagdlunguarmiut anisikkaat, Lars Peter Broberg Lapip siulliuffigigaa. Aamma uani Karl Lund Mathiussen anisikkaa, massakkut ilumut nalutseqqissaaq Lars Peter Broberg. Qummut qutsiakkut aasiit aamma periarfissarsingajalluinnaqqissaarpoq, kisiannili Peter Rosbachip aamma piigaa. Nagdlunguarmiut siulliuffigaat, Nick Reimerip ingerlanniaraa arsaarneqarpoq. Inooraq Ulrikip suli arsaq ingerlappaa. Tunumut Lars Peter Broberg, Kunuuteeraq Isaksenimut, Kunuuteeraq Isaksen tunummukanneq Inooraq Svendsenimut, Inooraq Svendsen ilimi tunisassarsiorpoq. Minutsit kingulliit ulorianallattaarput G-44-kkut. Jan Lyberth massakkut talerpiata tungaaniit. Qeqqanoorpaa, kia siulliuffigaa. Kisianni Nagdlunguarmiut angameeqqarluinnarpaat. Aamma anisitaa massakkut. G-44 tereqquminngaanniit qeqqanoorillattaarput minutsit kingulliit. Ulorianallattaarami, kammallattaarami, kiinkaassinit taamaalilluarsi qulaatigut tunniussanik. Suu. Massakkullu Pavia Mølgaard. Qutsiakkut Nukannguaq Zeeb siulliugaluarpoq, Nagdlunguarmiut arsaq peerpaa Bruno Sandgrenip. Steve Broberg, qulaatigut. Peter Rosbachimit siulliuffigineqarpoq Bruno Sandgrenimillu. Sakuat Zeeb, G-44. Steve Broberg. Mads Andersen. Lars Peter Broberg. Talerpiata tungaatigut, Sakuat Zeeb. Qeqqanoorniaraa orlungaluarsinnarluni arsaq uteqqittoq, qeqqanoorpaa. Aammalumi Nukannguaq Zeeb periarfissarsingajalluinnaqqissaarpoq, kisianni Nagdlunguarmiut kinguarsimasuisa akimmisikkaat, G-44 suli arsaq ingerlappaa. Saamiata tungaatigut anillaatingajalluinnaqqissaarpoq Nukannguaq Zeeb, kisiannili Gabriel Petersenip Nagdlunguup målmandi taarsitigua. Assut tamakku arsaq siumoornaartut Nagdlunguup peeraluaraa aana boltit taasakka G-44 ajugaaffigisaqattaarpaa minutsit kingulliit uku. Suu. Massakkut Markus Jensenip kingumut tunniuteriaraa iluatsinngikkaat. Pavia Mølgaard. Kisianni Peter Rosbachimit siulliuffigineqarluni. Inooraq Svendsen massakkut eqqissilluni. Talerpiata tungaanut Jan Lyberth. Jan Lyberth. Kunuuteeraq Isaksen. Inooraq Svendsen. Jan Lyberth. Kunuuteeraq Isaksenip. Qummut qutsiakkut. Sakuat Zeeb. Maannakkut iserteriarpaa. Mooli uniulaarlugit. Periarfissarujorujussuarmik G-44. Tassa kingullertigut kinguarsimasuni arpatasseriaqattaarnera iluatsingajalluinnaqqissaarpoq. Periarfissarujussuarmik pissarsigaluarluni kisianni moolit uani arriitsinerani takusinnaavarput, mooli uniulaalaannguarlugit immaqa 1 meter taallugu. Isingajalluinnarpoq. Isingajalluinnarpoq. Torrallallunga aamma arpatassikkamik. Målmandip kisinngorukkalaarami suu. Assorsuaq. Tassa eqqumaffigisariaqarpaat Nagdlunguup tamanna, arpatasseeriaqattaarput qulaatigut. Massakkut aamma G-44 arsaq ingerlappaa. Kunuuteeraq Isaksen, kisianni Nagdlunguup Minik Olsvig peeraa. Sakuat Zeeb qummut. Inooraq Ulrik. Lars Peter Broberg tunniukkaluarpaa anissillugulu. Massakkut Nagdlunguarmiut ilumut nalutsissapput. Nagdlunguarmiut qimaakujupput. Nammineq siulleq eqqarsaatigalugu assut. Suu. Kisianni tassa aamma sivitsuinermi arsarnikuupput ippassaani. Aap. Aap. Taanna aamma timikkut malunnassaaq qanorluunniit. Suu. Massakkut Peter Leibart arpatasseeriaraluarneqartoq kisianni G-44-miut siulliuffigineqarpoq. Massakkut minutsit 15 ingerlareerput, suli isertitsisoqanngilaq. Massakkut talerpiata tungaatigut Sakuat Zeeb periarfissarsiorpoq qeqqanut, kia siulliuffissavaa, Karl Lund Mathiussen, qutsingaatsiakkut arsaq peeraa, Kunuuteeraq Isaksen eqqissiviilluni talerpiata tungiminut Jan Lyberthimut, Jan Lyberth, Kunuuteeraq Isaksen. Marco Leibartimit siulliuffigineqartoq. Bruno Sandgren. Tunniuteriaraa Stevemit siulliuffigineqartoq. G-44-miut tiguaat. Sakuat Zeeb, Inooraq Ulrik. Sakuamut uterteqqeriaraluaraa, Hansinnguaq Lennert siulliuffigigaa. Karl Lund Mathiussenimut tunniukkaa. Lars-Erik Reimer. Bruno Sandgren. Saamiata tungaatigut. Steve Broberg arsaarinnittuusoq. Aammalu Mads arpatasseeriaraluarpoq. Andersen arpatasseeriaraluarnerani sakkortunaalaaramiuk. Massakkut Gabriel Petersen aqitsissalluni piareersarpoq. Qummut qutsiakkut qeqqaanngilaarlugu. G-44-miut siulliuffigineqarpoq, Kunuuteeraq Isaksenip aamma anisitaa. Nagdlunguarmiunit Hansinnguaq Lennert ilumut nalutsissooq. Bruno Sandgren. G-44-miut siulliuffigaluaraanni Bruno Sandgrenimut uterteqqinneqartoq, Markus Jensen periarfissarsioraluarpoq kisiannili G-44-miut siulliuffigineqartoq, Nagdlunguup tigoqqippaa arsaq, Markus Jensenip Marco Leibart kisiannili angumerinngikkaa, ilumut nalutsissallutik piareersarput G-44. Talerpiata tungaani kinguarsimasuninngaanniit. Tassa arlaannaataani suli arsarneq aqulivinngilaa, G-44 periarfissamik pissarsillattaaraluarpoq. Nagdlunguup aamma saassusserpianngilaq manna tikillugu. Suunaami saassusserpianngilaq. Massakkut. Taasiami qeqqanoorisoqarnera målingaavikkaluarput målmand tillunnginnersoq naatsorsornerlukkami målmand. Aamma illuatungaa Sakoratsip målmand kiserngorluinnarlugu. Suu. Uniulaarnikuullugu. Suu. Periarfissarsinikuupput tamarmik annertoorujussuarmik isertitsinissaminnut. Kisianni suli maanna isertitsisoqanngilaq, minutsit 17 ingerlareersut. Aamma qeriarneqartoq Markus Jensenip. Kisiannili Inooraq Ulrikip. Markus Jensenip siulliuffigeqqikkaa. Inooraq Ulrik assorsuaq piuminaatsippaat. Sakoratsip siumut arpatasseeriaraluartoq. Bruno Sandgreenip assernerani arsaanisoq. G-44-kkut ilumut nalutsissanngorlugit talerpiata tungaani taakku Jan Lyberth arsamut aqqaruusaaq. Inooraq Ulrik arsamik arsaarsiniallaqqippoq assut. Suu, pikkorittorujussuuvoq. Suu. Massakkut Steve Brobergip tunumut Nukannguaq Zeeb, Nukannguaq Zeeb arpatasseeriarpoq. Nagdlunguarmiut målmandiata Gabriel Petersenip arsaq sapangikkaluarpaa kisianni tigoqqillugu. Maannakkut aqitsissalluni piareersarpoq Gabriel Petersen. Qummut qutsiakkut. Kisianni Lars Peter Brobergimit siulliuffigineqartoq. Inooraq Ulrik. Inooraq Ulrik tunumut Kunuuteeraq Isaksenimut, Kunuuteeraq Isaksenip qeqqanut tunniuteriakkani Nagdlunguarmiunit tunniuttooraluarpaa kisiannili Pavia Mølgaardip siulliuffigigaluarpaa. Kisianni Marco Leibartip avamut anisippaa. Lars-Erik Reimer, Markus Jensen, Minik Olsvig, Peter Leibart, Markus Jensen, Bruno Sandgreen, Bruno Sandgreen, Ken Bruno Sandgreen kingullertigut pinerlioqattaarpoq assut. Aappi. Kampip siuliini arsarluartaraluaqaaq, tassanngaanniillu agguaalluartaraluaqaluni. Kingullertigulli iluatsingeqattaarpoq. Massakkut G-44 ingerlappaa arsaq. Kunuuteeraq Isaksen qummut arpatasseeriarpoq. Kia siulliuffigissuaa kisiannili Minik Olsvigimut ajornartorsiutaanngitsumik. Minik Olsvig, Peter Leibart arsaq ingerlanniaraa. Kunuuteeraq Isaksenip siulliuffigaa Peter Leibartimik. Naallerneqarpoq massakkullu arsaaffiup qeqqata tunuinnguaniik. G-44 frisparkissalluni piareersarpoq. Inooraq Svendsen. Qutsiakkut. Qutsiakkut. Aammalumi Karl Lund Mathiussen siulliuffigaa. Stig Broberg isertitseriaraluarpoq, kisianni arsaq qinerlulaannguaramiuk. Målmandimut ajornartorsiutaanngitsumik Gabriel Petersenimut. Gabriel Petersen. Qissiulluni arsaq akornikuugamiuk. Qutsiakkut qeqqa qaangerlugu. G-44-miut siulliuffigaa. Avamut anisinnaa Lars Peter Brobergip, massakkut Nagdlunguaq ilumut nalutsissooq. Nick Reimer piareersarpoq. Markus Jensenimut, Nick Reimerimut uterteqqillugu Peter Leibartimut, Peter Leibartip kisianni G-44-miunit arsaarneqarpoq. Inooraq Svendsen. Stig Broberg, Stig Broberg tunisassarsiorpoq. Inooraq Ulrikip kisianni Minik Olsvigip siulliuffigereeraa. Nagdlunguarmiut massakkut ingerlappaat. Lars-Erik Reimer, Minik Olsvig, kisianni G-44-miut aamma siulliuffigeqqerineqarpoq. Suli arsaq ingerlappaa. Inooraq Ulrik tunisassarsiorpoq. Talerpiata tungaanut. Stig Broberg. Stig Broberg. Sakoratsip, Sakoratsip. Qeqqanooriaraa. Tigoqqikkaluarpaa qeqqanut. Stig Broberg siulliuffigalugu Jan Lyberthimut, Jan Lyberth. Talerpiata tungaatigut saassussivoq, qeqqanoorpaa. Aammalumi! Ai, ai, målmand Iserteriaannarsimasinnaagaluarpaa. Maasiaqqap nammineq. Kisianni Inooraq Ulrik tuneriarpaa målmand Gabriel Petersenip siulliuffigeqqarluinnarpaa. Nammineq iserteriarsimasuuguni immaqa periarfissaannginnerusimassagaluarpoq. Suu, ilumut. Qeqqanooriarnagu. Periarfissangaatsiarsuarmik imminut tunigaluarpoq. Kunuuteeraq Isaksen. Kunuuteeraq Isaksen. Markus Jensen. Markus Jensenip presserpai tunumut. Stig Broberg qeqqanut. Nukannguaq Zeeb periarfissarsingajalluinnaqqissaarpoq, assut Nagdlunguaq saassuteqarpoq. Minutsit 22 ingerlareerput. Apeqqutaaginnassaaq taamani ingerlaannassagunarpoq qaqugu isertitsisoqassanersoq. Taama isertitsinissaq pisariaqartippaat. Massakkut Nagdlunguarmiut ingerlappaat. Markus Jensen, Hans Ingvar Lennert, Peter Rosbach. Tunumut Gabriel Petersen. Gabriel Petersen. Tunisassarsiorpoq utertillugu Peter Rosbach, Peter Rosbach. Nagdlunguaq maluginiarpara immikkoortoq siullermik affaa ingerlaarnerani Nagdlunguakkut ukua tunioraattarnitik mikisuaqqat iluanni trekanti soorlu eqqaasa iluatsinngikkaat suli tamakkua. Suu. Aamma presserneqaqattaaginnavikkamik. Aap. G-44 aamma tamanna eqqartorluarsimassagamiuk. Kampimi siullermi iluatsitaat atunngitseriaraluassallugit, massakkut Nagdlunguaq periarfissarsiorpoq. Kisiannili Jan Lybach. Periarfissarsingajalluinnarpoq. Taakku G-44-mioq orloqqavoq, Markus Jensenillu arsaq paggannerani. Knud Terje Isaksen. Knud Terje Isaksen anissappat annerluni arsarluarnikoorujussuuvoq manna tikillugu GM-imi. Aammalu aalajangiisinnaassuseqarpoq. Taakku anillappiartorpoq. Aamma aqisillaqqikkami. Arpatassiillaqqillunilu. Taakku imeqartinneqarpoq. Naluara kiinamigut toqqitittuulaarsimanersoq imaluunniit sakissamini. Aap. Tamanna Joshua Poulsenip. Timersortartorpallaartumik Peter Leibhardt, arsaq utertereeraa Knud Brandtimut. Knud Brandt qangali takuarput. Qangami taarsaattuamiuk. Suu. Sako, Nukannguaq Zeeb, Nukannguaq Zeebip qeqqanut. Mads Andersen. Mads Andersen, Nukannguaq Zeeb. Massakkut minut 25-nngilaq ingerlaarnerani unammisut naligiipput, suli isertitsisoqanngilaq. Nagdlunguaq massakkut periarfissarsiorpoq, Steve Broberg siulliusoq. Siulliuffigaa Nagdlunguarmiut tigoqqikkaat, Markus Jensen. Pattooqatigiillattaarput. Pattooqatigiillattaarput, holdi tamarmik uku. Massakkut Lars-Erik Reimer. Peter Leibhardt, Bruno Sandgreen iserteriarpaa, kisianni målmandimullu aamma immaqa ajornartorsiutaassanngikkaluarpoq. Knud Brandtimut, Knud Brandt massakkut målsparkissalluni taakku piareersarpoq. Qummut qutsiakkut. Bruno Sandgreen. G-44-kkut arsaq tigoqqikkaat, Inooraq Svendsen. Tunuata tungaanut eqqissiilluni Nukannguaq Zeebimut. Nukannguaq Zeeb saamiata tungiminut Lars Peter Broberg. Knud Terje Isaksenimut. Inooraq Svendsen. Talerpiata tungaanut. Sakuat Zeeb. Sakuat Zeeb arsaq ingerlanniaraa Nagdlunguarmiunit arsaarneqarpoq, massakkut G-44-miut siulliuffigeqqippaat. Steve Broberg. Inooraq Olrik. Bruno Sandgreen qeqqaniit periarfissarsiorpoq, qummut arpatasseeriarniaraluaraluarpoq kisianni paaseqatigiissimarpasinngimmat. Lars-Erik Reimer. Pavia Mølgaard arsaq passakkaat, paggakkaat. Passakkaat. Lars-Erik Reimer. Karl Lund Mathiussenimut, Karl Lund Mathiussen, aamma tunniuteriaraluaraa. Maasi asseraa. Lars-Erik assut arsarluarpoq. Aap. Aamma GM-imi uani. Arsarluartorujuk. Kisianni aamma G-44-miut siulliuffigivaat arsaq Hansinnguaq. Kisianni Gabriel Petersenip aamma arsaq paggannerani aporsimagaa. Massakkut Nagdlunguarmiut frisparkertussanngorput feltimi avatinnguani. Qeqqanut qutsiakkut Nukannguaq Zeeb siulliuffigivaa aammalu Mads Andersenip. Maannakkut arpatasseeriarput diagonalimik taasartagaannik. Periarfissarsingajalluinnarpoq Pavia Mølgaard, kisianni Nagdlunguarmiut kinguarsimasuat. Karl Lund Mathiussen. Markus Jensenimut, Markus Jensen. Arsaq ingerlappaa. Suli talerpiata tungaatigut iserteriaraluarpaa målmandimulli. Ajornartorsiutaanngitsoq. Knud Brandtimut ajornartorsiutaanngitsumik. Nagdlunguarmiut saassussisattaaleqqapput. Minutsit kingulliit. Qummut qutsiakkut Peter Rosbachip. Aamma Ann Poulsen siulliuffigisaqattaalerpaa piffissap kingullerni Nagdlunguup arsarlualerneranut, immaqa taanna pissutaaqataagut, taanna sioqqullugu G-44 taakku tamaasa ajugaaffigigamigit. Massakkut Karl Lund Mathiussen arsaq ingerlappaa. Markus Jensenimut, Markus Jensen. Mads. Marco Leibhardtimut, Hansinnguaq Lennert. Nick Reimer, Nick Reimer periarfissarsiorpoq, iserteriarpaa, målilli uniorlugit. Feltip avatingaatsianik. Ungasianiit misilillattaaleqqapput Nagdlunguarmiut. Lars Peter Broberg, Lars Peter Broberg. Arpatasseeriartoq. Kisianni Nagdlunguarmiut taanna paasisimagunarpaat aallartinnermi aallartinniarsaassutigisartik. Suu. Arpatasseriaqattaarneq taanna massakkut piffissap kingullermi unitseqqavaat. Massakkut. Arpatasseriartarneri iluatsinngitsooqattaarput taamaalillutik G-44-kkut massakkut. Lars-Erik Reimer. Marco Leibach arpatasseriarneqartoq. Kisiannili Inooraq Svendsen. Inooqqap taklerluataavippaa. Inooq aamma kampi siulliit ilaanikuunngilaq Nagdlunguamooramik. Uffami. Jaagnittooq. Massakkut Nagdlunguarmiut periarfissarsingajalluinnaqqissaarput. Kisiannili Nukannguaq Zeeb siulliuffigalugu. Talerpiata tungaanut Steve Broberg. Periarfissarsiorpoq. Qeqqanut, Knud Terry Isaksenimut. Knud Terry Isaksen. Inooq Ulrik. Periarfissarsiorpoq, qeqqanut. Pavia Mølgaard. Kisianni tunumut Lars Peter Broberg. Arsaq anisikkaa. Tassa ingerlaannaq isertitseriarsinnaanissaa isi aamma siuarsimasoq isikka tamarmik atornissaanut pingaaruteqarpoq. Ila feltip iluaniilluni første gangini. Iserteriarneqarsinnaasuuppat ima G-44 isertitsinissamut periarfissaqarsinnaagaluarpoq. Aammalumi massakkut tunumut tunniunnerlunneqartoq. Kisianni Karl Lund Mathiassenip siulliuffigivaa Pavia Mølgaardip arsaq tunisassaqaraluarluni nammineq ingerlanniarsarigamiuk massakkut Nagdlunguaq periarfissarsiorput. Markus Jensen kisiannili G-44-miunit arsaarneqarluni. Tassa aatsaannguaq uani Pavia Mølgaard periarfissatsialassuarmik tunineqaraluarpoq, talerpiata tungaani Frederikkavit tuninngitsoorpaa. Sakura Zeeb. G-44 massakkut arsaq ingerlappaa, Nukannguaq Zeeb. Suli, kisi- Aammalumi arpatasseriaraluartoq iluatsinngikkaa Lars-Erik Reimerimik siulliuffigineqarpoq. Kingumut Karl Lund Mathiassenimut. Peter Rosbach. Lars-Erik Reimer. Hansinnguaq Lennert. Qeqqanut Lars-Erik Reimerimut, Lars-Erik Reimer tunisassarsiorpoq. Mut marluliaqatini arpatasseriarpaa. Kisiannili Inooq Svendsenip peeraa Lars-Erik Reimerimut uteriaraluartoq. Steve Broberg. Lars-Erik Reimerimut paggappaat. Markus Leibach, saamiata tungaatigut, feltip iluanut allaaruteriaraa. Taamaalillutik asserneqarnerani G-44-miunik anisinneqartoq, hjørnertarfimmut talerpiata tungaaniit. G-44 massakkut aqitsissalluni, Kiinnallannguaq aqitsissalluni piareersassaaq. Pissanganarpoq iluatsissaneraat, uani unamminermi aatsaat siullerpaamik Nagdlunguaq qeqqanoorilerpoq. Hjørnertarfimmi, ila. Taamaannguatsiarpoq. Minutsit 31, 32 ingerlarillartullu. Suu. Suli unamminermi isertitsisoqanngilaq uani. Qanorpaa Markus Jensenip qutsiakkut kia siulliuffigivaa, kisianni Knud Brandtip ajornartorsiutiginagu qummut. Pavia Mølgaardimut, Pavia Mølgaard, Jan Lyberth. Marco Leibachimut akimisiallanneqartoq, G-44-suit arsaq tigummivaat. Kisianni arpatasseriarneqartut iluatsinngikkaat. G-44 aamma arsaq tigoqqippaa. Massakkut Mads Andersen. Lars Peter Broberg, saamiata tungaatigut. Qeqqanoorpaa. Aammalumi Sakura Zeeb iserteriaraluarpaa, måli uniorlugit. Tassa saamiata tungaatigut periarfissarujussuarmik pissarsingajalluinnaqqissaaq G-44 qeqqanoornerani. Sakura Zeeb. Kisianni måli qulaateqaatsiarlugit arsaq aqeeraa. Taanna sioqqullugu Inooq Ulrik naatsorsuisarami forsvari sumuulerneraa. Aallareertarami taava siulliuffigalugu. Suu. Tassa aamma G-44-miunit siulliuffigereeraq Markus Jensen. Markus Jensen arpatasseriarpoq. Målmandilli Knud Brandtip siumut Inooq Svendsenimut, Inooq Svendsen. Tunisassarsiorpoq. Knud Terry Isaksen. Nukannguaq Zeeb. Qeqqanut Inooq Svendsenimut uterteqqikkaa. Mads Andersen. Knud Terry Isaksen. Lars Peter Broberg. Qummut qutsiakkut diagonalimik taasartagaannik. Nukkani. Angajuni. Steve Broberg arpatasseriarpaa. Kisianni Nagdlunguarmiut siulliuffigalugu anisikkaat. Massakkut qeqqanoorusussanngorput Pavia Mølgaard. Tassa isiginnaartorpassuaq massakkut. Suu, isiginnaartoqangaatsiaq. Massakkut qeqqanoorussooq Pavia Mølgaard. Mut. Kisianni aamma Nagdlunguarmiunut. Hansinnguaq Lennert qutsiakkut Nick Reimerimoorugaluaraa, kisianni Nick Reimer sakiamminnerlullugu arsaq anisiinnarmat massakkut G-44 talerpiata tungaani Jan Lyberth silummut naliussisussanngorpoq. Sukkasuumillu aamma tiguaa Mads Andersen talerpiata tungaani utimukanneq Knud Terry Isaksen, Pavia Mølgaard qutsiakkut Mads Andersen qeqqanoorianngikkuni iserteriaraluaraa. Maanna qeqqanooriaraluaraa. Suu. Aamma qeqqani angisuungaatsiarsuuvoq utaqqigami. Suu. Tassa taanna atorluarniarsarivaa G-44 qulaatigut saassusseriataarnermi isertitsigajalluinnaqqissaartarput. Angillutillu pissinnikkaajugami aamma. G-44. Massakkut Gabriel Petersenip G-44 tunniukkaa massakkut Lars Peter Broberg kisiannili Nagdlunguarmiut siulliuffigineqarput tunniutiinnarlugu Inooraq Svendsen. Ai, aamma Pavia Mølgaard isertitsingajalluinnarpoq niaqquminik siulliunerminik, kisianni målip qulaatingaatsialaaramigit niaqqumminnerliulaarunarami. Aamma Hansinnguaq Lennertip assersorluaqigamiuk. Aappi. Suu, timaatigut akimmisilaaramiuk. Taanna. Suu. Gabriel Petersen. Qeqqaqaannginnagu. Kisianni Nagdlunguarmiut arsaq tigunngittuaat. Suu, sioqqullugu taanna frisparkiliortuarsimammata Bruno Sandgreenimut. G-44-miumik. Aana arriillisinnerani. Tassa qungasiata tunuatigut attorsimagamiuk taamaalilluni Nagdlunguaq frisparkertussanngorlugu. Peter Rosbach siumut aqitsissalluni piareersarpoq. Qummut qutsiakkut. G-44-miut kinguarsimasuat ajornartorsiutiginagu peeraat Lars-Erik Reimer. Tunniuteriaraa. Kisianni Lars-Erik Reimer suli arsaq tigummivaa. Hansinnguaq Lennert. Qummut qutsiakkut. Knud Brandt. Tiguaa. Inuttaqanngilaq taanna aqinera. Suu. Målmandimuinnaq. Nukannguaq Zeeb arsaq ingerlappaa. Nukannguaq Zeeb. Noah Svendsen, talerpiata tungaani. Qummut qutsiakkut, sakkortuumik arpatasseriaqqipput, Nagdlunguarmiut målmandiata, Gabriel Petersenip ajornartorsiutiginagu tigulaariarlugu miloriuppaa. Lars-Erik Reimer, Lars-Erik Reimerip. Markus Jensen, Markus Jensen. Marco Leibhardt. Marco Leibhardt, Marco Leibhardt. Marco Leibhardt, suli arsaq ingerlallugu. Lars-Erik Reimer. Aamma Nick Reimer! Målmand kisinngorukkaluarpaa, målmandilli. Knud Brandtip. Naatsorsuilluarnermini annaappaa. Periarfissarujussuarmik Nagdlunguaq pissarsigaluarpoq. Aajuna qivi, arriillisinnerani taassuma tunilluataavikkaluarpaa. Marluliaqatini. Massakkut G-44 saassussipput talerpiata tungaatigut, Jan Lyberth, Jan Lyberth, tunumut. Nukannguaq Zeeb, Nukannguaq, Sakorat Zeeb. Sakorat Zeeb. Pavia Mølgaard. Pavia Mølgaard, Pavia Mølgaard. Inooraq Olrik. Inooraq Olrikip, Feqqartuinnarpaa Minik Olsvig. Minik Olsvig massakkut arsaq ingerlappaa qeqqanut Bruno Sandgreen, Bruno Sandgreen. Aamma pinerlioraa, G-44-miut siulliuffigivaat. Nukannguaq Zeeb, Nukannguaq Zeeb. Arpatasseriaraluarpoq. Massakkut minutsit 30 immikkoortoq siullermi ingerlareersoq. Unamminermi suli naligiiffiuinnarsinnarpoq. Tamarmik suli isertitaqaratik. Nagdlunguaq N-48 Ilulissaneersoq taavalu G-44 Qeqertarsuarmeersoq. Taakku linjedommerit. Nagdlunguarmiut frisparkiliorsuupput feltip silaterialaannguaniit. Suu. Naalleramiuk. Karl Lund Mathiussenip Pavia Mølgaard. Taamaalilluni periarfissangaatsiamik tunineqarpoq. Nalunngilara Mads Andersen aqisillaqqittukasik saamimminik. Inissiillaqqittukasiuvoq. Ulorianariataannaavoq massakkut arsaq aqisassaq. Suu. Unamminermi aamma siuliini frisparkini isertitsinerit. Taakku unammineranni amerlapput. Mads Andersen iserteriarpaa målilli qulaallugit. Anisoq. Nagdlunguarmiut målsparkissallutik piareersarput. Kiisami isiginnaartut nipaarissiartulerput nuanneq. Taaliup. Suu. Nukannguaq Sakorat Zeeb. Kisianni Karl Lund Mathiussenip. Aamma siulliuffigalugu piigaa kiasi. Taakku. Taakku Nick Reimer. Nick Reimer, Nick Reimer. Markus Jensen, Markus Jensen iserteriaraluarpaa. Kisiannili G-44 målmandiat Knud Brandtimik. Makku pinerliulaaramiuk. Nagdlunguaq taamaattunik ammaallattaaleqqavoq arsani ajugaallattaarnerminnik. Ingammik Lars Reimer arpatasseriataaqattaarneranik. Suu. Massakkut G-44-miut arsaq tiguaat. Steve Broberg saamiata tungaatigut. Nukkaminut. Lars Peter Brobergimut. Mads Andersen, Mads Andersen iserteriarpaa målmandimut Gabriel Petersenimut ajornartorsiutaanngitsumik. Karl Lund Mathiussenimut tunniukkaa, Karl Lund Mathiussen taakku tunisassarsiorpoq. Saamiata tungaanut Hansinnguaq Lennert, Hansinnguaq Lennertip. Sakoratsi siulliuffigaluarpaa, Nallunnguarmiut arsarsinnguaat, Hansinnguaq Lennert saamiata tungaatigut. Jan Lyberth, Jan Lyberth, massakkut Nallunnguarmiunit siulliuffigeqqinneqarpoq, kisianni G-44-miunik. Knud Terry Isaksen, Karl Lund Mathiussen. Nick Reimer, Nick Reimer, massakkut periarfissarsiorpoq, Nick Reimer. Feltip avataanut iserteriarpaa, målit uniulaarlugit. Periarfissat. Forsvar kukkuluttulattaarneri G-44 periarfissanillattaarput Nallunnguaq minutsit kingulliit talerpiata tungaaniit. Immikkoortut siulliit aallartinneranni G-44 taamatut periarfissarsileqattaarnikuugami. Massakkut paarlattuanik. Aap. Nallunnguaq aamma periarfissarsillattaaleqqavoq. Pinerluttaalaarami ila, arsaq pinerluttaalaaramikku. Soorlu tamarmik ukua saassussiumattuujugamik nuannerluinnarput. Unamminerat minutsit 41 ingerlareersut. Lars Peter Broberg, qutsiakkut, kia siulliuffigissavaa, Karl Lund Mathiussen siulliuffigaa. Aamma arsaq anisimammat G-44 teeqquminngaanniit qanorisussanngorpoq. Hansinnguaq Lennert angumerinngitsuulaarami arsaq. Taakku Steve Broberg qanoq issallun piareerpoq. Qanuunga kiasi. Qutsiakkut Nukannguaq Zeeb siulliuvoq. Sulilu G-44-kkut saassussillutik Markus Jensen arsamik assiillualaarnerminik arsaq imminut nassartiinnarpoq assamik. Nallunnguarmiut tigummivaat qeqqanukanneq Lars-Erik Reimer. Marco Leibarth, Marco Leibarth qeqqanut. Nick Reimer, Nick Reimerip arpatasseeriarnini iluatsinngikkaa Knud Brandtimut. Målmandimut ajornartorsiutaanngimmat tigulaariarlugu. Taakku piareersarpoq arsaq sallugu. Qummut qutsiakkut qaangaatsiarlugu. Kisianni Hansinnguaq Lennert aamma anisikkaa. Saassussisarfimmi talerpiata tungaaniit ilumut nalutissalluni G-44 piareersarpoq. Jan Lyberth. Minutsit 43 ingerlareerput. Nallunnguarmiut siulliuffigineqartoq. Knud Terry Isaksen aamma siulliuffigeqqaarlugu. Jan Lyberthimut, Jan Lyberth, Inooraq Svendsen, Inooraq Svendsenip. Knud Terry Isaksen, Knud Terry Isaksen, Steve Broberg. Kisianni Steve Brobergip ilaminut tunisaqanngitsoq. Nallunnguarmiut massakkut periarfissarsioraluarput kisiannili Inooraq Svendsenip siulliuffigigai. Lars Peter Broberg, Inooraq Svendsen. Amaas Andersen, Inooraq Svendsen. Knud Terry Isaksen. Knud Terry Isaksen arpatasseeriarpoq. Kisiannili Karl Lund Mathiussenimut. Taakku. Timiminnut unammigamik Karl Lund Mathiussen timiminnut ajugaagami. Taamaalillutik Nallunnguaq målmandiata eqqisseqqinnaarluni arsaq tiguaa. Assut unammineq naligiiffiuvoq, massakkut immikkoortoq siulleq naalerpoq. Suu. Minutsit ataasiinnaq amigaataalerpoq. Massakkut talerpiata tungaatigut Nallunnguaq periarfissarsiorpoq. Marco Leibarth, Marco Leibarth. Markus Jensen. Markus Jensen. Markus Jensen. Aamma ungasinngaatsiarsuarmi misiliigaluarluni iluatsinngikkaa, arsaq måli uniungaatsiarlugu arsaq anisoq, Knud Brandt. G-44 målsparkertussanngorlugu. Assorsuaq naligiiffiuvoq unammineq. Aamma Jan Harheimi timanaq qasujaanneri ajugaajumaartut. Paasinarsissaaq. Massakkut arsaq Nallunnguarmiunit siulliuffigeqqaarneqarpoq. Peter Rosbach, Nick Reimer arpatassikkaa. Nick Reimer qeqqanut Markus Jensen, Markus Jensenip kisiannili. Knud Terry Isaksenimit arsaarneqarmat Inora Olrik. Lars Peter Broberg. Mads Andersen. Lars Peter Broberg. Pavia Mølgaard, Inora Olrik. Inora Olrik isuan saamiata tungaanut Pavia Mølgaard arpatassippaa torrallaavillugu. Taakku Pavia Mølgaard. Naqqatigut tunniuteriaraangat Inora Olrik aamma tigoqqippaat. G-44 suli talerpiata saamiata tungaanut saassussisoq qeqqanooriarlugu. Steve Broberg. Feltip silateralaannguani sakkortuartumik isertitseriaraluarpoq. Tassa periarfissarujorujussuarmik pissarsigalluinnarpoq G-44 aqillualaarsimagaluaruniuk pinngitsoorani. Aamma Steve Broberg aqisillaqqikkami. Aap. Periarfissarujorujussuarmik pissarsigaluarpoq aamma Gabriel Petersen tunniuteriaraangat Inora Olrik siulliuffigiinnaraa. Mads Andersenip saamiata tungaanut Lars Peter Broberg, Mads Andersenimut arsuuterteqqikkaa, Nallunnguarmiunik siulliuffigineqarpoq. Minik Olsvigip, Nick Reimer, aamma immikkoortoq siulleq naammassivoq. Tassa unammisut tamarmik isertitaqanngillat, periarfissarsigaluartarput. Periarfissanik suli atorluaasoqanngimmat immikkoortoq siulleq naammassivoq tamarmik naligiillutik isertitaqaratik. Aallakaatitsinerlu KNR-imut nuupparput. Angutit inersimasut isikkamik arsarlutik nunatsinni pissartanngorniunnerat Royal Arctic Line aningaasaliisoralugu aallakaatinneqarpoq. Royal Arctic Line timersorneq tapersersorpaa.